بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، الحمد لله, Булугъ аль-Марам ктабдай Гьафиз ибн Гьажар Аскъаланидин, رحمه الله, агакьнава чун никягь ктабдив, 1044 лагьай гьадисдалай. Валимадив агакьнава. Мехъерин тӀуьн, мехъерик эвер гун. Эсас са цӀуд гьадис я, إن شاء الله, а гьадисра чаз чир жеда, валима вуч я, адан гьукум вуч я, фарз яни, сунна яни, ам гьикьван жезвайди, мус жезвайди я, إن شاء الله تعالى. Мугьаммад пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, чаз гьар са кӀвалахдал чешне я. Гьатта валимадални чна гьада гьикӀ авунва, гьада вуч лагьанва, тамашзавайди, вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالى лагьанва: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Квез Аллагьдин расулда гуьзел чешне ава. Сад лагьай гьадис яз Анас ибн Малика лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, Абдуррагьман бин Авф лугьудай сагьабидин пекерал хъипи эсер, леке алаз акурла, икӀ лагьана: ما هذا؟ Им вуч я? Ада лагьана: يا رسول الله, за цӀийиз мехъерарнава, свас гъанва хурмадин са цӀил кьванавай къизил магьр яз ганвай. И гафар ван атайла, пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, адаз хийир-дуьа авуна, икӀ лагьана: فبارك الله لك, яни Аллагьди ваз берекат гурай, яни Аллагьди хийирлу ва давамлу авурай. Ахпа адаз эмир гана, икӀ лагьана: أولم ولو بشاة, валима ая, гьич тахьай са гьайвандикай гъвечӀи. Яни мехъерин тӀуьн це, гьич тахьай са хеб ва я ки гьер, яни кьардикай. Гьадис Бухари ва Муслим риваятнава. Гьадисдин менфятар ва агькамар. Сад лагьайди фикир це, Абдуррагьман бин Авф, رضي الله عنه, Мединада виридалай девлетлу, богатый инсан тир ам. ЯтӀани ада ганвай магьр акьван еке туш. Хурмадин цӀил кьванавай къизил ганва. Яни жи чӀалал, месела, къизилдин са тупӀал ганва. Ва чаз чизва гьадисрай алатай, пайгъамбарди лагьанвай тир, عليه الصلاة والسلام, виридалайни берекатлу никягь магьр гъвечӀи хьанвайди я. Гьикьван тӀимил хьайитӀа магьр, гьакьван хъсан я. Ахпа пайгъамбарди вуч лагьанай адаз, عليه الصلاة والسلام, цӀийиз мехъерар ван атайла, Аллагьди ваз берекат гурай лагьана дуьа авуна. Им сунна я. Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, никягь авурла ихьтин дуьа, ихьтин хийир-дуьаяр ийидай тир: بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. Яни Аллагь Таалади квез берекат гуй, куьн берекатлу авурай ва куьн кьвед хийирдал жема авурай. Яни куьн кьведни санал хийирлу, берекатлу хьурай. Ва гьакӀани и гьадисда адан пекерал хъипи леке алай, этердин. Ва чаз чизва ки, пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, къадагъа авунвайди я зафарандин хъипи пекер алукӀиз. Яни пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, хуш татай хьиз лагьана ки, им вуч я лагьана. Яни пекерал хъипи леке вучиз ала. Ада лагьана ки, за цӀийиз мехъерарнава. Хьун мумкин я, алимри лугьузвайвал, дишегьлийри итирар ягъайла, гьа хъипи итирдикай гьидигни галукьнава. Яни вичин къаст, ният авачиз пекерик галукьнава. Ва эхирдай вуч лагьанай: гьич тахьай са гьайвандикай, яни са гьер ва я ки са хипекай, гьич тахьай валима ая, тӀуьн це лагьанай. И гьадисдиз ва маса гьадисар бир вири кӀватӀна, алимри лугьузва, пара пай алимри лагьайвал, валима гун сунна я, суваб я, фарз туш. Бязи алимри фарз я лугьузватӀани. Ва гьакӀани мумкинвал авайда, мал-девлет авайда, гьайванар тукӀуна тӀуьн гана кӀанзава. Има сунна я, фарз туш гьа стхаяр. Яни са гьайван тукӀвазвани, вад гьайван тукӀвазвани, амма ви мугьманриз килигай, ви алакьунар, ви жибиниз килигай, ва гьатта як галачизни жезвайди. Чаз чизва Мугьаммад пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьа гьакӀа мехъерар авур вахтарни хьанвайди. Чаз гьадисрай чизва Мугьаммад пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, къуру нек, яни ниси хьтин ва гъери ва хурма, як галачиз тӀуьн гайи вахтарни хьанвайди. Ва вичиз мумкинвал хьайила, пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, якни фу гайи вахтарни хьанвай чи валимадик, яни мехъерин тӀуьник. Яни гьикӀ алакьзаватӀа, гьакӀ авуна кӀанзава. Четинвиле кӀеве туна жедач. Йисаралди кӀвалахиз пул кӀватӀзавайди лугьуз, мехъерарзавайди лугьуз, яни показухаяр, ида адал вил эцигиз, ида адалай алудиз, ада икӀ ийида, за икӀ ийида, за гьадалай пара ийида, ибур стха мусурмандин ахлакьар туш, геж ийидай шей туш мехъерар. Гьатта ваз тукӀвадай са гьайван аватӀа, гежармир. Гьасятда тукӀуна, 20 кас, 10 кас эверна, тӀуьн гана, эсас вуч я? Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, сунна кьилиз акъуднава. Ва свас гъана чун и фитне авай дуьньяда фитнейрикай яргъал хьуна, рикӀ секин хьун ва шад хьун я. Ва гьакӀани и мехъерин тӀуьн, валима мус гана кӀанзава? Бязи алимри лугьузва ки, никягь авуна свас гъайидалай кьулухъди пакагьан къуз. Гьа гьакӀ авунвайди Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, амма машат авач, и чи адетда авайвал. Гьа никягь авуна, эвела тӀуьнар-хъунар гана, гьа юкъуз свас къигъизва. ГьикӀ авуртӀани са машатвални авач, والله أعلم. 1045 лагьай гьадис. Лугьузва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام: إذا دعي أحدكم إلى الوليمة فليأتها. Мехъерин тӀуьниз эвер гайила квез дявет авурла, атурай гьа. Бухари ва Муслима риваятнава. Ва имам Муслиман гьадисда лугьузва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام: إذا دعا أحدكم أخاه فليجب، عرسا كان أو نحوه. Куь стхади квез дявет авурла эвер гайила, жаваб це, мехъерик хьайитӀани ва я ки маса тӀуьн-хъун авай межлисар хьайитӀани. Ва гьакӀни лугьузва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام: виридалайни шер, пис тӀуьн ам я, а валима я, а мехъерин тӀуьн я. Къвез кӀан тийизвайбуруз эвериз, къвез кӀанзавайбуруз эвер тийиз хьайила. Яни пул авай, девлетлу я як незвай инсанриз эвер гуз, як къачу тежезвай, мехъерик нез кӀанзавай кесибриз эвер тийизвайди я. Ахпа Пайгъамбарди лугьузва ки: ومن لم يجب الدعوة. Эвер гайила, межлисдал тӀуьн-хъун эвер гайила татайди Аллагьдизни ва Расулдиз аси хьанвайди я. Имам Муслима риваятнава. Пайгъамбарди вуч лагьана, عليه الصلاة والسلام: мехъерик валимадик эвер авурла, жаваб гурай. И гьадисдиз килигна пара пай алимри, гьатта бязи алимри ижма лагьанва, яни вири алимри са гаф яз лагьанва хьи, мехъерик тӀуьник эвер гайила фарз я, важиб я фин, яни фин тавуртӀа гунагь я лугьузва. Гьелбетда, лап яргъа аваз хьайитӀа ва я ки начагъ заваз, кӀан тийизваз хьайитӀа, ам маса месэла я, ва я ки ана гьарам кӀвалахар ава, музыка ава, итимар, папар акахьнава, гьа чӀавуз эгер ва гьабур акъвазар жезваз хьайитӀа, насигьат гуз жезваз хьайитӀа, физва, тахьайтӀа иштирак ийизвай туш, вун гунагькар я, къати къадагъа я исламда, агатзавай туш яргъалай. Вучиз лагьайтӀа чехир, эрекь алай суфраяр, абур вири лянетламиш хьанвай межлисар я. Аллагь Тааладин регьимдикай атӀузвай межлисар я, яргъалай агатна жедач. Гила стхаяр, чаз чир хьана ки, мехъерик фин тавун, валимадик эвер гайила жаваб гун тавун, асивал я Аллагьдиз ва Расулдиз, гунагькар я. Ва фин фарз я, важиб я. Мехъерилай гъейри маса межлисриз эверназ хьуй, акьикъа, суннет авур чка, ва я ки гьакӀа тӀуьн-хъун авай межлисдал, гьанал фин фарз яни? Чна кӀелайла куьне гьадисда вуч лагьана Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, стхади квез эвер гайила, мехъер хьайитӀа ва я ки маса са тӀуьн-хъун авай межлис. Гьа гьадис ва я ки бязи гьадисар кьуна, бязи алимри лагьанва, гьатта, месела, акьикъадиз эвер гайитӀани важиб я лугьузва, амма пара пай алимри вуч лагьанва, важиб туш лагьанва. Важиб туш лугьузвай алимрин ачух-ашкар далилрикай фикир це имам Муслиман гьадисдиз. Пайгъамбардиз, عليه الصلاة والسلام, персид тир, яни фарис са къунши авай тир, яд галай якӀун хъсан хуьрекар ийидай. Са къуз тӀуьн авуна Пайгъамбардиз эвер гана. Пайгъамбардини, عليه الصلاة والسلام, лагьана ки, бес има, яни Айшадизни эвердач, эвернавачни куьне, зи юлдашдиз? Абуру лагьана, ваъ. Пайгъамбарди лагьана, ятӀа зунни ваъ. Ахпа кьвед лагьай сефер мад эверна. Мад лагьана Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, бес Айша? Абуру лагьана, ваъ. Яни тек са ваз чна эверзава. Пайгъамбарди лагьана ки, ятӀа зунни ваъ. Пуд лагьай сефер мад эвер гайила, Пайгъамбардини, عليه الصلاة والسلام, мад лагьана, бес има? Абуру лагьана, эхь, гьамани. Гьа чӀавуз Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, ва Айша, муъминрин диде, абур сад-садалай алатиз фена, зверна къуншидин кӀвализ тӀуьнай. Яни и гьадисда вуч лагьана, эвер гайила Пайгъамбарди фенач. А алимри лугьузва ки, пара пай алимри, эгер лугьузва аниз эвер гайила жаваб гун фарз тиртӀа, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, Айша себеб хьана лугьудачир лугьузва ваъ. والله أعلم. Гьелбетда, вун фин тавурла абур хъел къвез, мукьвавилин алакъаяр кьатӀ жез, ихьтин кӀвалахар аваз хьайитӀа, фена кӀанда. Ва чаз гьакӀни чизвайди я Мугьаммад пайгъамбардин, صلى الله عليه وآله وسلم, машгьур тир, Сагьигь Бухари ва Муслима риваятнавай гьадис авайди я: мусурмандин хиве вад гьахъ ава муькуь мусурман стхадин вилик. Сад лагьайди салам гайила жаваб гун, начагъ хьайила зиярат авун, кьил чӀугун, адан жаназа тухун, эвер гайила даветдиз жаваб гун ва апши ягъана الحمد لله лагьайла يرحمك الله лугьун. Ва гьакӀни мехъерик садра ва кьведра, пудра эвер гун мумкин я. Яни сад лагьай сефер фин фарз я, кьвед лагьай сефер уже ви хиве амай туш. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва: квез эвер гайила тӀуьн-хъун суфрадал, мехъерин валимадал, эгер сив гваз хьайитӀа, капӀ авурай, эгер сив гвачиз хьайитӀа, тӀуьрай лугьузва, имам Муслима риваятнава. И капӀ авурай гаф бязи алимри дуьа лагьай чӀал лугьуда. Яни вун физва, фу незвач, гьабуруз хийир дуьа ийизва. Бязи алимри лагьанва хьи, яни са кьве ракат капӀна дуьа ая лагьай чӀал лугьуда. والله أعلم. Гьадис авайди я, Анас ибн Малика лугьузва хьи, Аллагь адалай рази хьурай, Мугьаммад пайгъамбар عليه الصلاة والسلام Умму Сулейман кӀвализ фейила, гъерини хурма гъанвай. И куь гъери киседин эциг хъия, хурмани турбадин эциг хъия. Гьакъикъатда зав сив гвайди я лагьана. Ва тӀуьнач, пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام кӀвалин са пипӀе кьве ракат капӀ авуна ва Умму Сулейм ва адан хизандиз хийир, берекат дуьа авунай. Яни эвер гайила жаваб ганва, тӀуьнвач, сив гва лагьана. Амма кьве ракат капӀ авуна гьадан кӀвале, дуьа авунва гьабуруз. Кьве ракат капӀ тахьайтӀа, дуьа хьайитӀани ая. Эгер мехъерин тӀуьник эвер гайила ва сив гваз, ва сив фарз сив яз хьайитӀа, месела, незир яз хиве кьунвай ва яки къаза яз, анжах ваз, гьелбетда, ва сив ахъайиз ихтияр авач. Ва яки Рамазан сив яз хьайила, гьелбетда, гьарам я ва сив ахъайиз. Эгер савабдин сивер яз хьайитӀа, ва ахъаюртӀани жеда, ахъай тавуртӀани жеда. Эгер тӀуьн тавур лагьана хьтин маса фикирар, весвесаяр жезваз хьайитӀа, сив ахъаюртӀа хъсан я. Лугьузва Абу Саид аль-Худриди, сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, вичи пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام са тӀуьн авуна эвернай. Амни вичин асгьабияр гваз атана лагьана. ТӀуьн эцигайла, са сагьабиди тӀуьн тавуна икӀ лагьана: зав сив гва лагьана. Пайгъамбарди лагьана عليه الصلاة والسلام: квез куь стхади эверна, зегьмет къачуна тӀуьн авунва лагьана, сив ахъая лагьана. Гьада чкадал са маса къуз ваз кӀан хьайитӀа, сив хъийихъ лагьана. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гьадав ахъайиз гана. Яни ахъаюртӀани жеда, ахъай тавуртӀани жеда, садикай са машатвални авач, والله أعلم, амма фена кӀанзава, фарз я. Идалай кьулухъ зайиф гьадис я, пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, мехъерин тӀуьн сад лагьай югъ гьахъ я, кьвед лагьайди сунна я, пуд лагьайдини гьакӀан инсанриз ван атурай лугьуз показуха я лугьузва. Гьадис чна лагьанай, им пайгъамбардин гаф туш, عليه الصلاة والسلام, сагьигь туш. Яни чка авачиз, месела, мугьманар пара аваз, ваз мумкинвал, имкан пара аваз, инсанриз пара эвериз кӀан хьайила, са пайиниз къе эверда, са пайиниз пака эверда, амай пайинизни пака гьахъ, са машатвални авач, والله أعلم. Хъсан я вири са къуз авуртӀа. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда Шайбадин руш тир Сафияди лугьузва, пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام бязи вичин юлдашрикай са мехъерик тӀуьн гудай вахтунда са тӀимил мухан фу тир гайиди. Бухаридин гьадис я. Ва Анас лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام Сафия къачур вахтунда Хайбардай хкведайла Мединадив агакь тавунваз, гьана чеб са пуд къуз акъвазнайлда. Гьана пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام эмир гана вичин мехъерин тӀуьник эвер ганай сагьабийриз. Чилел хамар вегьена, гьа хамарал вегьейди къуру ниси, гъери ва хурма тир лагьана. Як авай тушир. Бухари ва Муслиман гьадис я. Къуру ниси الأقط, яни нек гургуна, адан яд хкатайла акьулик парадал кӀане ацукьайди гьам къуру авуна, гьадакай ийизвайди я къуру ниси. Гьамани гъерини хурма тир лагьана чпин мехъерин суфрадал алайди пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام. Ва бязи риваятрай атанва хьи, Зайнаб къачур вахтунда якни фу гайи тир. Яни пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام къалурзава хьи, яни жедайвал, ни алакьзаватӀа гьайванар тукӀвада, гьелбетда, исраф, показухаяр, гьана артух зегьметар къачун тавуна, йисаралди гуьзлемишиз пул кӀватӀзавайди лугьуз акӀ ава. Ва вуч алакьда, вуч лагьанай пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام девлетлу сагьабидиз: валима це лагьана гьич тахьай са гьайвандикай. Ва як къачудай пул авачирда йисаралди гуьзлемишзавани, ва як галачиз са дуьгуь ва аш гайтӀани са вад касдиз, 10 касдиз, гьадакайни валима жезвайди я. Им я чаз чирзавайди Мугьаммад пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Гьа им я дуьзгуьн, рагьатвал, жедайвал. Гьа им я берекат, пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام суннадай фин, инсанрин гафариз фикир гун тавуна. Ада икӀ лагьанай, ида акӀ лагьанай, ва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم гьикӀ лагьанва, гьа ида берекат ава. Завай тукӀваз жезвайди кьве гьайван я, месела. Бес я, гежармир, жуван мехъерар ая. Ва гьакӀан, стхаяр, дефтерар, ручкаяр кьуна, пул кӀватӀзавайди лугьуз мехъерик. Я стха, бязи инсанриз пул авач, са сезондиз са шумуд мехъер къвезва. Идаз физ кӀанзава, яни минимум 50 манатар вегьизвайди лугьуз. Стандарт 5000 рублей лугьуз. И ганвай бурж вахкана кӀанзава лугьуз. ИкӀа четинармир, кӀеве тумир инсанар. Куьмекзавайда куьмекда, куьмек тийизвайда, я стха, тӀуьни хъфирай. Рагьат ая, четинармир. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис, гьадис вич зайиф ятӀани, амма адаз къуват гудай маса гьадисар авазва. Лугьузва хьи, кьве касди санал эвер гайитӀа, виридалай мукьвалди гьим ятӀа ви ракӀариз, гьадаз эвела жаваб це. Эгер сада эвела эвер гана, муькуьда ахпа эвер гайитӀа, а эвела эвер гайидаз эвела жаваб це лугьузва. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام тӀуьнин эдебрикай рахазва, лугьузва хьи, لا آكل متكئا, за агалтна незвай туш. Бухаридин гьадис я. Бязи алимри лугьузва, макругь я агалтна тӀуьн, яни къвалакди агалтун ва яки дивандал агалтна тӀуьн. Гьелбетда, начагъзавай, хесте инсандивай жеда, амма муькуьда ацукьна дуьз. Бязи алимри лугьузва хьи, метӀер фу туна, чапла кӀвачел ацукьна ва яки кьве метӀ чилиз яна дабанрал ацукьна неъ, яни архайин ацукьна нен тийидайвал, пара нен тийидайвал, والله أعلم. Ва гьакӀни идалай кьулухъ къвезвай гьадисар вири эдебрикай я, лугьузва хьи, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام Умму Салама лугьудай юлдашдихъ галаз хтанвай аял авай тир, Умар лугьудай. Гьадаз икӀ лагьана Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. Я бала, бисмиллагь лагь. Жуван эрчӀи гъилив неъ ва жуван виликай неъ. Бухаридин гьадис я. Яни суфрадал гьа вирида вилик алай гьа са тӀуьн яз хьайитӀа, ви гъил гьина гьана жемир, гьа жуван виликай неъ. Амма гьелбетда, месела, ичер, чуьхверар, уьзуьмар гьатӀа кьиле ава. Гъил яргъи жедачни, завай жеда, вучиз жедач. Ва я хьи вилик алай шейэр заз бегенмиш туш, гьатӀа суфрадин гьа атӀана алайди бегенмиш я. Гъил яргъи жедани, о, са проблемани авач. Ва гьакӀни Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанвайди я: недайла бисмиллагь лагь. Эгер кьиляй бисмиллагь лугьуз рикӀелай фейитӀа, гьа фу незвай юкьвалай рикӀел хтайтӀа, лагь лугьузва: بسم الله أوله وآخره. Яни Аллагьдин тӀварцелди эвелдайни ва эхирдай. Гьатта бязи алимри фу недайла бисмиллагь лугьун фарз я, важиб я лагьанвайди. Бязи алимри лагьана хьи сунна я, амма чна аялриз чирна кӀанзава, гьикӀ Мугьаммад пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام а Умар лугьудай аялдиз чирнатӀа: يا غلام, я бала, я аял, бисмиллагь лагь. Гьа гьакӀа чирна кӀанзава чна чи аялриз. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда Абдуллагь бин Аббаса лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام суннида аваз, яни са тас тӀуьн гъайила серид лугьудай, яни якар, фуар галай. Пайгъамбарди лагьана عليه الصلاة والسلام: и суннидин къерехрикай неъ лагьана. Гьакъикъатда берекат юкьвал аватзава, яни юкьвалай къерехриз чукӀузва. Къерехрикай неъ лугьузвай. Яни юкьвал са тас сунни, яни гьа вирида гьа санай нез хьайитӀа, гьарда вичин виликай къерехдай бисмиллагь лагьана неъ, сунна я. Ва идалай кьулухъ къвезвай гьадисда лугьузва Абу Гьурайради, Аллагь адалай рази хьурай, пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم са чӀавузни тӀуьниз тяна авурди тушалда. Яни им экуь я, шит я, дад авач, ва хъсан хьанва, хьанвач лагьайди тушалда. Эгер иштягьди тухуз хьайитӀа, кӀан хьайитӀа, ада недай тир куьт тавуна, кӀанзавачиз хьайитӀа, тадай тир а патал, недачир ва са гафни лугьудачир. Гьадис Бухари ва Муслим риваятнава. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва: чапла гъилив немир, гьакъикъатда шейтӀанди чапла гъилив незвайди я. Ва Аллагь سبحانه وتعالى вуч лагьанвай: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Гьакъикъатда шейтӀан квез душман я, ам душман яз яхъ лугьузва. Вуч лагьана? Душман яз яхъ. Яни ада ийизвай, яни Аллагьдин ва Расулди чаз Къуръанда вуч хабар ганватӀа шейтӀандикай, ада ийизвай, чаз пайгъамбарди чирнавай вири шейэрикай яргъал хьана кӀанзава. Килиг, гьадисда вуч лугьузватӀа: недайла эрчӀи гъилив неъ, хъвадайла эрчӀи гъилив хъвах. Гьакъикъатда шейтӀанди чапла гъилив незвайди ва хъвазвайди. Яни чун аксина хьана кӀанзава Мугьаммад пайгъамбарди къалурзавайвал, عليه الصلاة والسلام. Стхаяр, гзаф фикир гана кӀанзава, гьадис я имам Муслима. Лугьузва сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, пайгъамбардин патав عليه الصلاة والسلام са сагьабиди чапла гъилив фу незвай. Пайгъамбар лагьана хьи, эрчӀи гъилив неъ. Ада лагьана хьи, завай жезвач. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи адаз: гьич тахьуй вавай, ваз ви такаббурвили, яни ви гордости машатнаваз гьа кӀвалах ийиз. Ва идалай кьулухъ адавай а гъил хкаж хъхьанач, яни гъил шлу хьана. Яни Мугьаммад пайгъамбардин патав гваз, عليه الصلاة والسلام, такаббурлу хьун, Аллагьдин ва Расулдин аят ва гьадисдиз муьтӀуьгъ тахьун, им такаббурлувал я. Гьахъ кьабул тавун, им Аллагьдин бала я. Ва пайгъамбардини عليه الصلاة والسلام адаз лагьана хьи, гьич вавай гъил хкаж тахьурай. Ва адавай хкаж хьанач. Дуьа кьабул хьана пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام. Гьелбетда, чна ихьтин инсан акурла, гьадаз къаргъиш, пис дуьаяр ийизвач, насигьат авуна кӀанзава, лагьана кӀанзава. Ва идалай кьулухъ къвезвай гьадисда пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, сада хъвадайла къапаниз нефес къачун тавурай. Ва са риваятдани къапаниз уф гун тавурай. Яни къейим патал чна уф ийизва, ма уф ийизва. Ийимир лугьузва пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Чи девирда алимри субутнавай кӀвалах я хьи, и жигеррай къецихъ акъатзавай нефес ама зиян, зарар авай нефес я лугьуда. Яни тӀуьниз, къапаниз, хъвазвай чайиниз уф гун ва я хьи нефес къачун дуьзгуьн туш. Чна лап гьабур субут авуртӀани, тавуртӀани, чна Мугьаммад пайгъамбардин чӀалаз килигзавайди, Бухари ва Муслим, Абу Давуд ва масабур сборникра атанвай. Вуч лагьанатӀа: فلا يتنفس في الإناء, къапаниз нефес къачумир. Ва муькуь риваятда уф гумир. Аллагьдивай за тӀалабзава и гьадисриз амал ийидай, суннадай фидай, Мугьаммад пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, шафаат чаз къисмет хьуй, амин. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله, никягь тарсар давам ийизва. Къе 9 лагьай июнь, 2025 лагьай йис. 13 лагьай зулгьижжа, 1446 лагьай йис гьижридал.